El cáncer de estómago en la mayoría de los casos presenta síntomas gastrointestinales, reflujo, sensación de llenura, intolerancia a alimentos, pérdida del apetito. Afecta más a mujeres que a los hombres. Se realiza la prueba para Helicobacter pylori y si sale alterado debe remitirse con gastroenterología para realizar otros estudios como endoscopia con biopsia. La detección temprana permitirá definir un tratamiento oportuno. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü wanülüü cáncer münakat sulu'u ale'e o ale'eru'u, tü wane wanülüü ayuuishi shiyülainru'upünaa wayuu sütüma. Müsü tü emirakai wayuu jütüma otta müsia neetüin niküin tü nekakat wane wayuu münain jünain, meküinyeesat wayuu sütüma. Jooka ma'in na jieyuukana süpüla suuliale tooloyuu. Müinka ji'rajeerüle, aa'inneerü jümüin wane examen kanüliasü Helicobacter pylori otta müsia wane jünülia, aa'inna müneeria endoscopia jümüin, ni'rajaapa jia chi gastroenterólogokai. Yalaala aa'inneerü biopsia jümüin, nütüjaanakat aka aa'u wane'ewai jukua tü wanülüü jünainkat, müinka cáncerle jia o ju'ttüsüle jia ne'e tü wanülüükat jünain wane'ewai jukua. Jaa'inrü tü jünteerü aa'u maalü, nnojoleein nia mayeein jütüma. Pütchikat tüü sulu'ujee tü EPSI-kat Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.